Талун Ухтаса школаясын пасйисны эз сӧмын выль велӧдчан во пансьӧм, но и казьтыштісны школа помалысьясӧс, кодъяс погибнитісны спецоперацияын. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Выль волӧн медводдза лун Ухтаса школьникъяслы абу сӧмын тӧдӧмлунъяслӧн праздник, но и память лун. 15-ӧд номера Яригаса школаын восьтісны Алексей Вадимович Соковыхӧс казьтылан пӧв. Тані сійӧ помаліс ӧкмыс класс да муніс велӧдчыны вӧр колледжӧ. 2010-ӧд воын служитіс армияын, а кор заводитчис торъя военнӧй операция, Алексей эз вермы кольны бокын да мӧдӧдчис фронтӧ доброволецӧн. Служитіс старший наводчикӧн самоходно-артиллерийскӧй взводын. 2023-ӧд вося февральын воис омӧль юӧр, Яригаса олысь погибнитіс. Талун чужан школаын восьтісны мемориальнӧй пӧв, медым нэммӧдны геройлысь подвиг. Когда произошло вот это событие, он сказал: «Как я буду молча смотреть на то, что творится в мире?» Заводитчис специальнӧй военнӧй операция, сійӧ шуис: «Кыдз ме кута видзӧдны та вылӧ да прӧста сулавны. Меным быть колӧ отсавны ас войтырлы». И сідзи пӧртіс олӧмӧ ассьыс кӧсйӧм. И зэв нимкодь, мый миян эмӧсь татшӧм геройяс. Герой, кутшӧм ми весиг эг и виччысьӧй, мый сійӧ лоас татшӧм тӧлка да повтӧм мортӧн. Сійӧ вӧлі зэв шань да шмонитысь зонкаӧн. Талун казьтылісны и Алексей Александрович Касатинӧс. Сійӧ чужис Боровой посёлокын, колис инженернӧ-электриклысь удж, медым мӧдӧдчыны фронтӧ. Сійӧ служитіс снайпер-разведчикӧн. Погибнитіс 23-ӧд вося май 18-ӧд лунӧ Херсон дорын. Сентябрь ӧтиӧд лунӧ Боровойлӧн 17-ӧд номера школаын, мый помаліс Алексей, тшӧтш восьтісны казьтылан пӧв. Он всегда умел. То на рыбалке. Сійӧ ставсӧ кужис: чери кыйис, вӧчасис, уджтӧг некор эз пукав. Шустрый мальчик был, да, вот. Сюсь детина вӧлі, зэв шань, лёк кывсӧ некор сысянь эг и кывлы, век локтас отсӧг вылӧ. Алексей Соковыхлы вӧлі 32, кор сійӧ погибнитіс. Алексей Касатинлы 38. Ӧні налысь памятьсӧ кутасны видзны школаясын, мый коркӧ найӧ помавлісны. И, может, сійӧяс лоасны быдмысь войтырлы бур примерӧн.